Гәдоуҭа араион аҟны афымца лашаразы аизгақәа даара иԥсыҽуп ҳәа азгәеиҭеит Амшын Еиқәа афымцамч Гәдоуҭатәи аҟәша аиҳабы Ахра Гагәлиа. Ауааԥсыра алашара ахархәаразы аԥара шәара рҭахӡам. Процентла иаҳҳәозар, зегь реиҳа еиҵаны изшәо ақыҭақәа рахь иаҵанакуеит Блабырхәа, Аҷандара, Хәаԥ, Џьырхәа. Иҳәатәуп арҭ ақыҭақәа бзианы фымца лашарала ишеиқәыршәо. Иҟоуп иара убас ақыҭақәа, иаҳҳәап, Ԥсырӡхеи Приморскеи, афымца лашара ахә ианаамҭоу иахьыршәо. Анаҩс Ахра Гагәлиа иазгәеиҭеит, ауааԥсыра аԥхьаӡагақәа ззықәгылоу 30 процент шракәу. Иҟоуп даҽа проблемакгьы: аԥара алхыҩцәа рхыԥхьаӡара даара имаҷуп. Ажәакала, афымца лашаразы еизырго арбагақәа Гәдоуҭа араион аҟны егьырҭ араионқәа зегьы рҿырԥшны иугозар, акырӡа еиҵоуп. Иахьа асвет иадҳәалам ҳәа акгьы аӡам, ауаҩы ихы иаирхәо иԥсҭазаараҿы. Ари ҳа иҳамшәар, асвет, апрезидент иоума, аԥыза-министр иоума, араион ахада иоума, ҽаӡә иоума, иабантәи иааҳиго ари алашара? Иабантәи иааҳго? Иҳазҭода? Аконтролиорцәа ԥшьҩык роуп иҟоу, сара зегьы еилыскаауеит. Алашара ахә абжа ма ирзеизымгозар, адгьыл ашәахтә абжа анӡа ирзеизымгозар, уаҳа ақыҭа хада иахьа иҟаиҵои? Шәа ишәҳәар ауеит, ақыҭа хада бензин имам, амашьына имам, иҟоуп уҩыза аҭагылазаашьақәа. Иахьыҟоу ауп, уи ииашоуп иара. Аха ас еимҽхак змоу уҩыза аҭагылазаашьа зехьынџьара акны ҳахәаԥшуеит ҳәа, уи сара агәра сызгом. Хәыҷӡак абри аус ҳара ҳахамыҵгылар зегьы, зегьы ҳаивагылан ҳахамыҵгылар, ари алҵшәа бзиахь ҳкылнагаӡом ҳара. Убри аҟынтәи ара даараӡа иахаҵгылатәуп. Насгьы араион ахада адҵа шәымоуп абри аус арҽеира. Шәара шәымч ахьақәхо, сара иаартны исҳәоит, аусура аӡәы имч ақәымхозар, дазышәк зымч ақәхо ауаҩы. Ари иаанкылатәуп, уаҳа ԥсыхәа амаӡам. Избанзар ҳара иааиуа аӡынра азыҳәа ҳусқәа зынӡа ицәгьахо, ҳусқәа бааԥсхо. Уи амаининг ҳҳәоит, аха уигьы аказы рыӡбап аиҳабыра. Аха ҳара иҳахәҭоу ҟаҳҵап зны. Ашәахтәқәа алаҳгалап ишәатәу афымца азыҳәан. 13 шықәса рзы ҳа Гәдоуҭа араион 67 процент алаҳхит. Убысҟан иаҳзыҟамҵаз иахьагьы убратәи иҟоуп. Иахьа сызгәаанагароуп исҳәо. Ԥшьҩык-хәҩык рыла араион дуӡӡа, иажәа ақыҭа, ақалақь аҩнуҵҟа, Афон ақалақь, абарҭ рызегьы рахәҭа рхысра цәгьоуп. Иудыруазар унеины ишуоу удыруазар, имариоуп, уи мызкала далгоит. Ақыҭанхаҩы даара џьамыӷәас дҭагылоуп иахьа. Уи идгьыл ақәишәароуп, алашара ақәишәароуп, иуа дыҟоуп, иҭынха дыҟоуп, ачымазара ыҟоуп, абзазара ыҟоуп, абарҭқәа рызегьы дырхысроуп. Ақыҭа аҩнуҵҟа дыҟазароуп абри илызхуа уаҩԥсы. Убра даныҟамла, иахьа даннеи, 200 мааҭ имазар, 200 мааҭ имихроуп. Аҩнуҵҟа иахьа улафахәы, абра заҟа рышәҭо сыздыруам, иеидыркыло апроцентла еилкааны, ақыҭа аҩнуҵҟа аԥара шәара ишәҭо аштат ҟаҵазар, ақыҭа хадацәа рҿы. Адгьыл ахәгьы, алашара ахәгьы, рызегь аӡәы илихуа. Убра инхо иԥсы, иныҟәымҵ агьырахь, агьырахь аиҿкаара цәгьахоит. Егьырҭ араионқәа зегьы рҿеиԥш араҟагьы иаԥҵоуп изакәанымкәа иқәыргылоу амаининг азы амаругақәа ралкаареи раҿыхреи рзы аштаб. Уи аусура иабзоураны иаҿыхуп афермақәа жәпакы. Убас ԥхынгәымза 5 инаркны иаҿыхын 220 цыра амаининг азы амаругақәа. Аусурақәа иахьагьы ирҿуп. Абраҟа иҳәатәуп Гәдоуҭа араион аҿы аферма дуқәа шыҟам, аха убри аан афымца аҭагылазаашьа еиӷьхаӡом. Ари азҵаара ҳақәыӡбароуп, иахьа ианамуа иауӡом зегьы рзыҳәан. Иашоуп, џьара ҭагылазаашьақәак анаалогьоуп, ара аӡәы уа ани итәы иалакьысӡом, са стәы залакьыси ҳәа. Уигьоуп. Уигь ҳаҿагылан ҳақәԥароуп. Уигь иаҳа дуаҩ дуузаргьы, дчынуаҩызаргьы убригь ауаа рҿы ихьӡ-ижәла ааҭкааны иаҳҳәароуп. Ҳаԥхамшьаӡакәа. Ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы Гәдоуҭа араион иахьаҵанакуа 68 миллион мааҭ ауал ыҟоуп. Араион аҿы ачымазараҿы аҭагылазаашьа акырӡа иуадаҩуп. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны ишьҭоу ачымазаҩцәа рхыԥхьаӡара есҽны иацлоит. Убри аан араион анапхгара иазгәарҭеит иҟоу аԥкрақәеи абжьгарақәеи ауааԥсыра шрықәымныҟәо. Акриминогентә ҭагылазаашьа атәы уҳәозар, араион аҿы иҭышәынтәалоуп. Уи атәы дазааҭгылеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ақалақьтә ҟәша аиҳабы Денис Цкуа. Анаҩс аусутә еиԥылара мҩаԥган Гагра араион аҿгьы. Араҟагьы егьырҭ араионқәа зегьы рҿы еиԥш излацәажәоз зҵаарақәоуп ачымазараҿы аҭагылазаашьа, афымца лашара ахархәара, ашәахтәқәа ршәара, иара убас араион аҿы акриминалтә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Гагра араион аҿгьы афымца лашаразы аизгақәа ршәара апроблема хадоуп. Уи зыхҟьо амзызқәа рахь иԥхьаӡоуп ажәлар аԥара ашәара ируалны иахьырмыԥхьаӡо. Иҩбахаз, 8000-ҩык инарзынаԥшуа алашара ахархәаҩцәа роуп аԥхьаӡагақәа ззықәгылоу. Ашәахтәқәа ршәара атәы ҳҳәозар, Гагра араион аҟны аплан иарбоу акәым, инацҵаны инагӡоуп. Аковид аҭагылазаашьа атәы ҳҳәозар, Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп 50-ҩык рҭыԥ ахьыҟоу астационар. Иара убас иҷаԥшьоит аҳақьымцәа, дара ачымазаҩцәа рыдыркылоит. Иҳәатәуп убасгьы астационар шеиҿкаау Пицундатәи ақалақьтә хәышәтәырҭаҿы. Иахьатәи аамҭазы уаҟа 44-ҩык аҽыхәышәтәра иахысуеит, 14-ҩык рҭагылазаашьа хьанҭоуп. Есҽны ахәышәтәырҭа иадҵаало рхыԥхьаӡара 70-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Иааидкыланы Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҟны иаарту астационар иаднакылахьеит 714-ҩык, амбулаторла зыҽгәазҭахьоу 3800-ҩык инарзынаԥшуа иҟоуп. Алаҵа атәы ҳалацәажәозар, Гагра араион аҟны уи раԥхьатәи аетап 600-ҩык инарзынаԥшуа иахысит. Аҩбатәи аан алаҵа ҟазҵаз 545-ҩык ыҟоуп. Гагра ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аиҳабы инапынҵақәа назыгӡо аподполковник Иури Агрба иажәақәа рыла, Гагра араион иахьаҵанакуа ҳазҭоу ашықәс фымз ирылагӡаны ацәгьоуцәа раанкылареи урҭ раарԥшреи рзы аусурақәа мҩаԥган. 2021 ашықәс иарбоу аамҭа иалагӡаны иҭагалоуп ҵыԥхтәи ашықәс иаҿырԥшны ацәгьоурақәа 75. Урҭ рҟынтә иаарԥшуп 63. Аҵыхәтәаны Аԥсны Ахада иусбарҭа аиҳабы Алхас Кәыҵниа хымш ирылагӡаны араионқәа рҿы имҩаԥгаз аиԥыларақәа реихшьаала ҟаиҵеит. Сара ахәшьара абри ҳаиқәшәарақәа ибзиан ҳәа азысшьоит, избанзар ауаа, аҭыԥаҿ иҟоу анапхгақәа реиҳабацәа, араион ахадацәа гәаартыла иҟаз аҭагылазаашьа ҳарҳәеит ишыҟаз. Ҳара уи нас аихшьаала аныҟаҳҵо, аҳәынҭқарра ахадеи аԥыза-министри араионқәа рҿы иқәгылоу азҵаарақәа дара рҿынӡа инаҳгоит. Шәара араионқәа зегьы шәырҭааит, иарбан проблемоу еиҳа иҵарны иқәгылоу? Апроблема зегьы зехьынџьара еиҳа иҵарны иҟоу афымца лашара ахархәара азыҳәаны аԥара амшәара. Ари проблема дуны иҟоуп. Адгьыл азыҳәан аԥара амшәара, ари проблема дуны иҟоуп. Насгьы иахьа ипроблема, убырҭ инархыҳәҳәо игылоу апроблема аковид. Анаҩс раион цыԥхьаӡа иалкаау апроблемақәа рыӡбаразы аусурақәа нап адыркуеит. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.